ބިސްމިއްލާހި ރަޙްމާނި ރަޙީމް. ޙަމްދާ ޝުކުރު ކުރަނީ ޢާލަމްތަކުގެ ވެރި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް. ޞަލަވާތާ ސަލާމް ލެއްވުން އެދި ދުޢާ ކުރަނީ މި އުއްމަތުގެ މާތް ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް. މި ޞަލަވާތާ ސަލާމްގާ އެކަލޭގެފާނުގެ އާލުންނާ އަޞްޙާބުން ޝާމިލް ކުރަން. ޢިއްޒަތްތެރި ފަނޑިޔާރުން، މި ކޯހުގެ ހުރިހާ ބައިވެރިން، އަދި އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކަ ބައްލަވާ އަޑުއައްސަވާ އެންމެހާ ބޭފުޅުން، އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން އިންސާނުން އުފައްދާ މި ބިމުގާ ލެއްވި. އާދެ، މިފަދައިން ތަފާތު ކުލައިގެ ނަސްލުތަކާ ތަފާތު ބަހުރުވަތައް މި ދުނިޔޭގާ ލެއްވި. އާދެ، އެއީ އެކަލާނގެ ގުދުރަތްތެރިކަމުގެ ހެކިތަކުގެ ތެރެއިން ހެއްކެއް ކަމުގާ ކީރިތި ޤުރުއާންގެ ސޫރަތު ރޫމްގެ 22 ވަނަ އާޔަތުގާ މާތް ﷲ ވަނީ ވަޙީ ކުރައްވާފަ. އާދެ، އަޅުގަނޑު މިއަދު އިންސާފް ކޮށްލާނެ މައުޟޫޢަކީ އަހަރެން ދިވެހި ބަސްދެކެ ލޯބިވަން. އާދެ، ޅެންވެރިޔާ ވިދާޅުވަނީ، ކޮންމެ ބަޔަކަށް ވެސް އެބަޔަކު މޮށޭ ބަހެއްނޭ ދެރަ ނުވާ، ހުންނަ ހިނދު މޭރުން ވެދާހެން، ޝޭނިހިކަން ދެން އައްސަވާ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން ބައެއް މީހުން ހީކުރާ ގޮތުގާ ދިވެހި ބަހަކީ ވަރަށް ދެރަ ބަހެއް. އެބަހުން ވާހަކަ ދައްކާނީ ނުކިޔަވާ ތިބޭ މީހުން. އާދެ، ބޭރު ބަސް ބަހުން ވާހަކަ ދައްކާނީ މޮޅެތި މީހުން. އެމީހުން ދިވެހި ބަހުން ވާހަކަ ދައްކާއިރު ދައްކާނީ މަސްހުނިކޮށްގެން. އާދެ، މީ ވަރަށް ދެރަ ކަމެއް އިނގޭތޯ؟ އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގާ ކޮންމެ މީހަކީ ވެސް އެބައެއްގެ ބަސްދެކެ ލޯބިވާން ޖެހޭ ބައެއް. އާދެ، އަޅުގަނޑު ދިވެހި ބަސްދެކެ ލޯބިވާ ގިނަ ސަބަބުތަކެއް އެބަހުރި އިނގޭތޯ. އާދެ، ފުރަތަމަ ސަބަބަކީ އަޅުގަނޑު ކުރިން ވެސް ދެންނެވި ފަދައިން ދިވެހި ބަހަކީ މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ގުދުރަތްތެރިކަމުގެ ހެކިތަކުގެ ތެރެއިން ހެއްކަކަށް ވާތީ. އާދެ، އަޅުގަނޑު ދިވެއްސެއްގެ ގޮތުގާ ލެއްވި، އަޅުގަނޑުގެ މާދަރީ ބަހަކީ ދިވެހި ބަސް ކަމުގާ ލެއްވި އެކަލާނގެ އިރާދަފުޅުން. އެހެންވީމާ، އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަނީ ދިވެހި ބަހަކީ އެކަލާނގެ ދެއްވި ނިޢުމަތް ކަމަށް. އާދެ، ދިވެހި ބަސްދެކެ ލޯބިވުމަކީ އެކަލާނގެ ނިޢުމަތަށް ޝުކުރުވެރިވުން ކަމުގަ. އާދެ، ދެވަނަ ސަބަބެއް ކަމުގަ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލާނީ ކާބަފައިންގެ އަގުހުރި ފަޚުރުވެރި ތަރިކަޔަކަށް މި ދިވެހި ބަސް ވާތީ. އާދެ، އެއްވެސް ޒަމާނެއްގަ ކާބަފައިން ދިވެހި ބަސް ފިޔަވާ އެހެން ބަހެއް ހިޔާރުކޮށްފައެއް ނުވޭ. ރާއްޖެ އިސްތިޢުމާރުކުރި ޕޯޗުގީޒުންނާ އިނގިރޭސިން ވެސް ދިވެހިންގެ މާދަރީ ބަސް ބަދަލުކޮށްފައެއް ނުވޭ. އެހެން ނަމަވެސް، ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހޭ ކަމަކީ، އެމީހުން އިސްތިޢުމާރުކުރި އެހެން ގައުމުތައް ގެ މާދަރީ ބަސް ބަދަލު ކުރެވިފަ ވާކަން. މިގޮތުން ސްޕެއިން ވިލާތު ހިފި ދެކުނު އެމެރިކާގެ މެކްސިކޯއާ، އެފްރިކާގެ ކޮންގޯ ފަދަ ގައުމުތަކުގަ އެމީހުންގެ ބަސް ވަނީ ބަދަލު ކުރެވިފަ. މާދަރީ ބަހަކީ ސްޕެނިޝް ބަހަށް ވަނީ މިއަދު ހިޔާރު ކުރެވިފަ. ވީމާ ކާބަފައިންގެ އެފަދަ އަޅުވެތިކަމުގެ ތެރޭގަ ދޫކޮށް ނުލި ތަރިކައެއް އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު ދޫކޮށްލާ، އަޅުގަނޑުމެން އެއަށް ފަރުވާ ކުޑަކޮށްފިއްޔާމުން އެއީ ކާބަފައިންނަށް ވެވޭ ހިޔާނާތެއް. އާދެ، ތިންވަނަ އަދި އެންމެ މުހިއްމު ސަބަބަކީ، ދިވެހި ބަހަކީ ވަރަށް މުއްސަނދި ބަހެއް ކަމުގަ ވުން. އާދެ، ރާއްޖެ ކިތަންމެ ކުޑަ ކަމުގަ ވިޔަސް، މީސްކޮޅު މަދު ކަމުގަ ވިޔަސް، މުއްސަނދި ގައުމަކަށް ނުވިޔަސް، ރާއްޖޭގެ ބަސް ވަރަށް މުއްސަނދި އިނގޭތޯ. އާދެ، ދިވެހި ބަހަކީ އެހެން ބަސް ބަހާ ހިލާފަށް އަމިއްލަ އަކުރެއް ވެސް އޮންނަ ބަހެއް. އިނގިރޭސި ބަހާ ޖަރުމަނާ ފްރެންޗް ފަދަ ބަސްތަކަކީ ލެޓިން އަކުރު ހިއްސާކުރާ ބަސްތައް. ދިވެހި ބަސް ވެފާވަނީ ދުނިޔޭގެ އެންމެ އަޑު މަޚްރަޖު ގިނަ ފޮނެޓިކް ބަސްތަކުގެ ތެރޭގަ. މިސާލަކަށް، ޢަރަބި ބަހުގަ ޓަވިޔަނި، ޖަވިޔަނި، ޗަވިޔަނި ފަދަ އަކުރުތައް ނެތް. އަދި އިނގިރޭސި ބަހުގަ ޤާފު، ޢައިނު، ޟާދު ފަދަ އަކުރުތަކެއް އަޑުތަކެއް ނީވޭ. އާދެ، މިކަމުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ބަހުގެ މުއްސަނދިކަން ދައްކުވާ. އާދެ، އަޅުގަނޑުގެ އިލްތިމާސަކީ، އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހި ބަހާ މެދު ނިކަމެތިކޮށް ނުހިތުން. އިލްމީ ބޭނުމަށް، ވިޔަފާރީގެ ބޭނުމަށް، ނުވަތަ އެހެންވެސް ޒަރޫރީ ބޭނުމަކަށް އެހެން ބަހެއް ބޭނުންކުރި ކަމުގަ ވިޔަސް ބަސް ދޫކޮށް ނުލުން. އާދެ، އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކަކޮޅު ނިންމާލަމުން ވެސް ދަންނަވާލާނީ، އަސަރަކާ އަދި ފޮނިކަމެއް އެކި ބަސް ބަހުން ހަމަ ފެނުނަކަސް، އަސަރުގަދަ އަދި އެންމެ ފޮނި ބަހަކީ މަށަށް މި ދިވެހި ބަސް. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު.